Масленицалӧн неделя кыссьӧ одзлань. Паськыта да гажана «Разгуляй» нима лун пӧрӧтісӧ карись 19-ӧт челядь садын. Расступись, честной народ! Со мной медведюшка идёт! Но! Здорово, люд честной! Не люблю я это так! Масленицалӧн неделя вайӧ гажсӧ не дзир ыджыт отирлӧ. Быдсяма пӧрӧтӧны сійӧ карлӧн школаэзын да челядь саддэзын. «Родничок» нима сад не ӧтік год ни уджалӧ региональнӧй компонентӧн. Быд вежалунӧ воспитателлес кужӧма пыртӧны коми отирлісь традицияэз да обряддэз. Две группы сейчас работают, значит, вот именно с региональным компонентом и по изучению коми-пермяцкого языка через фольклор, поэтому мы от этих традиций, вот этих праздников не отходим. Ну, в принципе, мы во всех группах это стараемся реализовать, но вот именно средний возраст уже более восприимчивый. Талун Масленицалӧн «Разгуляй» нима лунӧ воспитателлез лӧсьӧтісӧ челядь понда ыджыт вежалун. Сказкалӧн быдкодь геройез отсалісӧ челядьлӧ гажӧтчыны, орсны да йӧктыны. Талун праздникыс чулаліс ӧддьӧн гажана. Челядьыс вӧлісӧ ӧддьӧн радостнӧйӧсь, весёлӧйӧсь вӧлісӧ. Масленица из веки веков, мийӧ сійӧ празднуйтам, коми-пермяккес, кыдзи русскӧйес, сідзи коми-пермяккес празднуйтӧны из веки веков. Сія передаётся из поколения в поколение. Ну а кытшӧм жӧ Масленица блиннэзтӧг? Садикись поваррез лӧсьӧтӧмась нійӧ не ӧтік сё штука. Масленицалӧн главнӧй символ — блин талун быд пызан вылын. Вот и талун татісь челядёк эта чӧскыт виа блинсянь ассиныс гажа вежалун оз и чулӧтӧ. Ӧддьӧн чӧскыт. Масленицаӧн быдӧннытӧ, праздникӧн. Готовят они очень вкусно, детям нравятся наши блинчики. С чем они сегодня? Блинчики простые, с маслом. Пышные, румяные. Ыджыт восторгын вежалунсянь челядь. Эд тӧвся кадӧ ӧтӧрын сёйӧмсянь воспитателлез оз видӧ нійӧ дзир Масленица коста. Мы катались на горке, качались на качелях. Жгли Масленицу. Жгли Масленицу. А блины тебе понравились? Да. «Родничок» нима садикын Масленицаӧн отирлӧн обрядовӧй вежалунісь календарь оз помась. Одзын эшӧ уна интереснӧй да гажа мероприятие. Нія не дзир вайӧтасӧ челядьӧс матынжык миян аймамлӧн традицияэс дынӧ, но и пуктасӧ ны сьӧлӧммезӧ гортму дынӧ вылынжык радейтӧм. Алексей Никулин, Евгений Фирсов, «Вести» Кудымкар.